အစှၤအကျဲကွၢ်ဒ်လီၤ. 2024 န့ၣ် လါအီးကၠၢ် 16 သၢ မုၢ်ကနံၤယၤ စဲပြၣ်မူလဖး ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စဲပြၣ်ခိၣ်တၢၣ်လဖးနီၣ်ဘိ ခၣ်ပယၣ်သုးခီၣ်စၢၣ်ယီၤ လူၤခၣ်ဖးသုး စမါသံ ပဆါမိၢ်ရၣ်နီၣ်အကၠီ စမါဃုာ်ဃၢၤဂဲၤ လီဖံးထၢၣ်သါဂဲၤ နံၣ်ယဲၢ်လၢယွဲၢ်နီၣ်ဘိ လၢထံခၣ်ကျိၤ စလ့ဂၣ်ကွ့လ့အူဒဲး ကလ့မါစမါအဂၢၢ်အခွံၣ်ယီၤ သုးခီၣ်စၢၣ် စၣ်ထၢၣ်ထးနီၣ်ဂဲၤ မွဲခၣ်ပယၣ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးမုၢ်ယီၤ ဆှါစူဘူၣ်လဖးအဖၢၣ်ကိၣ် စမါသံမိၢ်ရၣ်လဖး သုးစမါသံမိၢ်ရၣ်လဖးအဖၢၣ်ကိၣ် လူၤခၣ်ဖးစၢၣ်ယီၤ စလါယူၤဂဲၤ စီလါအသိး အလီၢ်နီၣ်အကၠီ စမါဃုာ်ဃၢၤဂဲၤ လီယိၣ်အၣ်စိအၣ်စၢၣ် ဆၢခိၣ်နၢ် 2024 န့ၣ် လါအီးကၠၢ် 13 သၢ မုၢ်နံၤအိၣ် လီဖံးထၢၣ်သါဂီၤ အဝ့ၢ်သ့ၣ်အကၠီၣ်ဖီဘၣ်အသိး မၤနၢၤမၤစှၤဂဲၤအဖုၣ်ဂီၤဒဲး ဖီၣ်စီဂဲၤဒဲး ဖုၣ်သၣ်စ့လဖးယီၤ အလ့အလီၢ်ဂဲၤ အၣ်နီၣ်အဂဲၤ လီၤထီၣ်ဝဲနီၣ်လီၤ. အဖီခိၣ်လါဃုဘ့ၣ်အိၣ် ခမျၣ်ထံဘူၣ်ခၢဘူၣ်အဂၤ 3 ခွံဘျဲၣ် စထၢၣ်ဒၣ်အကၠီ ဘၣ်ဆဲးခွ့ၡိအဂ့ၢ်အဃၣ်နီၣ်အကၠီ ဘၣ်ဆဲးခၣ်ပယၣ်ထံခၣ် စဖီဖျ့ အၣ်စိအၣ်စၢၣ်ဂဲၤ အကၠီအဖျိ IIMM လီၤဝဲလီၤ. ခၣ်ပယၣ်ထံခၣ် ထၢဝဲယၤ သးအိၣ်သးစၢၤစၢၤဒဲး ဆှါအဖၢၣ်ကိၣ် သးအိၣ်သးစၢၤမွဲအဂဲၤအဖၢၣ်လဖးယီၤ ပစိကီၣ်အၣ်နီၣ်လီၤဂဲၤ IIMM ခိၣ်နၢ် နံၣ်ကိလး လီၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စၢၣ်ယီၤ လီဝဲခမျၣ်အဖၢၣ်ကိၣ် ကဖ့အ့ၣ် စဘၣ်မၤဂၢၢ်ဒဲး မၤစီၣ်မၤနၢၤ စကဲးစၢၣ်ယီၤ စထိၣ်စူၤအီၤသိး လူၤခၣ်ဖး စမါသံ မိၢ်ရၣ်ယီၤဂဲၤ အဝ့ၢ်စဲးလီၤနီၣ်လီၤ. ယွံလါသဝဲကမ့ၢ်လီၤအ့ၣ်ဂီၤ ပဒၣ်ဘၣ်ထံကျါမွဲ စမါလိာ်လၢလဖး စဘိၣ်စဘၣ်လၢသရိာ်လဖးဒဲး ဆံးစၢ်ဂ့ၤလဖးအဖၢၣ်ကိၣ် ခွ့ခၣ်စူၤလၢကဘၢယိလံဖျီယီၤအပၢ် ခၣ်ပယၣ်သုးမုၢ် လူၤခၣ်ဖး သုးစမါသံ မိၢ်ရၣ်ဂဲၤအဖၢၣ်လဖးယီၤမွဲ စိကီၣ်ထးယီၤအကၠီ အၣ်စိအၣ်စၢၣ်စၢၣ်ဂဲၤခိၣ်နၢ်လဖး လီၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဘၣ်ထိၣ်ဖီၣ်သး ခမျၣ်အဂၤ အထိၣ်လဖးအါဒၣ်စၢၣ်ဂီၤ လၢစၢၣ်အၣ်စိအၣ်စၢၣ်သုးလၢပၢၢ် ဘၣ်ထိၣ်မၤနၢၤမၤစှၤအသးလၢမွဲဘၣ် ဘၣ်ထိၣ်မၤသံမွဲအၣ်နီၣ်အဂဲၤ IIMM လီၤဒံးနီၣ်လီၤ. မွဲ IIMM ယီၤ 2008 န့ၣ်အိၣ် စမါဃုာ်ဃၢၤဂဲၤ ခရၣ် ဆှါထၢၣ်ဂံၢ်ထီၣ်ဘးခီၣ်စၢၣ်နီၣ် စးထၢၣ်ကၢထၢၣ်ဝဲဂီၤ ဃိဒီးစီၤစီၤလ့ ဘၣ်ဆဲး ဂၢၢ်ခိၣ်ထံခၣ် ထၢဝဲယၤ စမါသံမိၢ်ရၣ်ဂဲၤအဖၢၣ်လဖးယီၤ စိကီၣ်စၢၣ်ဂီၤ ကအနံၣ်စ့ရၢၢ်ကန့ၢ်အဂီၢ် ဃိဒီးတဲဝဲထၢၣ်အဖုၣ်ကဖုၣ်နီၣ်လီၤ. ဒၣ်စၢၣ်လၢ report အထူၣ်လဖးယီၤ စဲပြၣ်အခၣ်ထံး 900 ဘျဲၣ်အီၤ စိကီၣ်ထးဂီၤ ဂဲၤအဖၢၣ် 18 ခွံဘျဲၣ်ယီၤ အနံၣ်ဂီၤ စနဲၣ်ဖၢၣ် စကၢမၢၣ်လဖး စကၢသံလဖးဒဲး မိၢ်ရၣ်သ့ၣ်ခွံ စကိးသံပာ်ဝဲနီၣ်လီၤ. လူၤခၣ်ဖးစဘၣ်မွဲဆှါလဖးယီၤ စဘၣ်အဖၢၣ်ကိၣ် ဖီဖျ့အီၤဝဲယီၤ ခၣ်ပယၣ်ထံခၣ်ယီၤ စဲဂဲၤအမ့ၢ်မ့ၢ် စမါသံမိၢ်ရၣ်အဖၢၣ်ကိၣ် ဆှါအနံၣ်မူဒါအီၤအ့ၣ်နီၣ်လီၤ. ဆၢနီၣ်အကၠီ ပကဘၣ်မၤဘိးခးဂၢ်ဂီၤအဂီၢ် ပကဘၣ်ကြၢးစိာ်လိၤနီၣ်အဂဲၤ နံၣ်ကိလး လီၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ပကိးဝဲ စလ့ဂၣ်ကွ့လ့အူ PV ဒဲး ကလ့မါစမါ ထံခၣ်ကျိၤဂၢၢ်ယီၤ အၣ်စိအၣ်စၢၣ်ပဒၢဆၢဂီၤ စဖံးစမါပူၤသံသိး မၤထဲးထံခၣ်ကျိၤကမါဖဲးအကါ ပမၤစၢဖှိၣ်စထိသၣ်လ့အူ OWIC ဂၤ သုးခီၣ်စၢၣ် ပမၤစၢဖှိၣ်ခိၣ်နၢ်စမါလၢ လါအီးကၠၢ် 14 သၢနီၣ် ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. အၣ်စိအၣ်စၢၣ် စပဒၢဆၢအထီ ကဘၢယိသန့ၤလၢဒဲး ခၢၣ်စၢၣ်စခိးထါလၢလဖးထၢအလိၤဖၢၣ် စဘၣ်ထဲးဘၣ်စးလၢအဘၣ်အဂီၢ် ပကိးဝဲ PG ပမၤစၢဖှိၣ်သံ ခၢၣ်ဂၢၢ်န့ၣ်လ့အူဒဲး OWIC လ့အူပာ်မး ကဖံးလၢ်အခွံၣ်နီၣ်ဂဲၤ လီၤဝဲအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. ဆၢယီၤနီၣ် ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤထီ 1999 န့ၣ်အိၣ် ဘၣ်ဆဲးထံခၣ်ကျိၤ စဖံးစမါသနိးသိး ကလ့စဲးထီၣ်လၢ ကဘၢယိသန့ၤလၢဒဲး ခၢၣ်စၢၣ်စခိးထါလၢလဖးပၢၣ် OWIC လ့အူပာ်လပၢ် အၣ်စိအၣ်စၢၣ်ဂီၤ လပၢ်ဘၣ်ဆှါလဖးနီၣ်ဘိ ဘၣ်ပဒၢဝဲအကၠီ သုးခီၣ်စၢၣ် ပမၤစၢဖှိၣ်ခၢၣ်ဒိၣ်စမါလၢ ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ယၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲပမၤစၢဖှိၣ်စထိသၣ် OWIC လ့အူယီၤ အီၤလၢ န့ၣ်ပံၤရီၣ် ပမၤစၢဖှိၣ်စမါလၢထီနီၣ် ဖီၣ်ထၢဝဲဂီၤ ဆၣ်စဲးထါအီၤနီၣ်အကၠီ အီၤလၢ ဝဲတခိၣ်ဃိဒီးမၤထံခၣ်ကျိၤ စဖံးစမါ agency ကဂၤလီၤလၢ RFA အီၤဂဲၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢန့ၣ်ပံၤရီၣ် ပမၤစၢဖှိၣ်စမါလၢထီဖံးလၢ်အခွံၣ်မး ပထၢၣ်န့ၢ်မွဲထံခၣ်ကျိၤဃိဒီးမၤ စဖံးစမါတီလိၤန့ၣ်လၢ သဖၠၣ်န့ၣ်နီၣ်လီၤ. မွဲသဖၠၣ်ယီၤဂီၤနီၣ် ခၣ်ဖျီၣ်စူမူ လ့လၢထံခၣ်ကျိၤန့ၣ်လ့အူဖံးနဲၣ်န့ၢ်မး ထုးထၢၣ်အံၤ OWIC နီၣ်လီၤ. ကန့ၢ်မး OWIC အဂၤ လါလံ 25% ယီၤ လါကဘ့ၣ်လမွဲဘၣ် လါသၢဘ့ၣ်နီၣ် ဘၣ်သိးစၢလၢယဲၢ်ယီၤဂီၤ လကးဘၣ် 2% နီၣ် ဘၣ်ဖံးလၢ်အံၤအခီၣ်ထၢၣ်နီၣ်လီၤ. ထီကိးနီၣ် ကဘၣ်မၤသိးစဖံးစမါလ့ဘျးအံၤမွဲ ဂဲၤထီၣ်လၢအဂ့ၢ်အခါ ထံခၣ်ကျိၤဖၢၣ် စဖံးစမါလ့စၢၣ် ဂီၤနီၣ်ဂဲၤထဲလၢထံခၣ်ဖၢၣ်ဂီၢ် ကဘၣ်မၤသိးစမါနီၣ်အဂၤ အၣ်လၢ်ဖံးအံၤန့ၣ်မး ပန့ၢ်ဘၣ် OWIC နီၣ်အဂဲၤ အဝ့ၢ်စဲးလီၤအသိး ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ. သိခါစၢ်နီၣ် စးထီၣ်လၢလါယူၤလဲၤ 6 သၢဂီၤ ကလ့မါထံခၣ်ကျိၤန့ၣ် ပမၤစၢဖှိၣ်လ့အူကစၢၢ် အၣ်လဲထၢၣ် ကလ့ဂၣ်ကွ့လၢထံခၣ်ကျိၤန့ၣ် လ့အူယီၤ အနံၣ်အီၤလါဃုဘ့ၣ်နီၣ် အၣ်လဲန့ၣ်အ့ၣ်အသိး ကစဲးထၢၣ်ထံခၣ်ကျိၤပခွါပူၤသ့ၣ်နီၣ် အဝဲသ့ၣ်တၢ် ဆၣ်စဲးထၢၣ်အီၤနီၣ်အဂဲၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ.